Log on, tune in, find out. Another good idea from Cambridge. ད་པདྨ་དབང་རྒྱལ་ཟེར་གོ་ནི་འདི་གི་ལོ་རྒྱུས་བཤད་ལོང་ན། ད་གི་སྐུ་ཞབས་དགུ་རོང་གི་ད་གི་ཚུ་ཨ་ལགས་རྒྱ་ཚེ་གི་ད་གི་ཨ་ཁུ་གི་བུ་ཚ་ནི། ད་ཁུ་གི་ཤེས་ན། ཨ་ཁུ་བདེན་པ་མི་བདེན་པ་བཟོ་གཏོང་། མི་བདེན་པ་བདེན་པ་བཟོ་གཏོང་། ཤེས་མཁན་ད་གི་ཨ་ཁུ་བུ་རྒྱུད་དེ་མོ་ཟིག་ནི། པདྨ་དབང་རྒྱལ་ཟེར་གོ་ནི་འདི་ད་བྲག་ཁང་ན་ཀ་ལང་རང་ཚོ་གི་ད་གི་ཉེ་རོ་ཁུར། ད་བ་གི་རྒྱུ་ནོམ་པ་ཆི་ལ་ཆོ་བ་གི་ལས་རང་འགྲོ་གི་བ་གི་གཞུང་གི་པདྨ་དབང་རྒྱལ་ཟེར་གོ་ནི་འདི་མོ་ཟིག་ནི། ད་དེ་དག་དེ་ན་ད་ཁུ་ག་ཆི་ག་ཡར་ཟིག་ཆུ་འཇོག་དགོས་དང་། ད་ཁུ་ག་སོང་གྲ་མ་ཉག་ག་ན་ཀི་མ་གི་ལང་དང་འདི་གི་རྒྱུ་མཚན་ཟིག་ད་ཐུང་ཐུང་ཟིག་ད་ངས་ཅིག་བཤད། ས་མ་ཤོ་མ་དར་རར་གོང་ང་། གར་ཆ་ཆ་ཚོང་ངོ་ཆུ་འདྲ། གོ་ཅོ་ཏོག་སར་ཉ་ཞང་འདྲ། ད་ཐོག་གོང་ལ་མི་བཟང་གང་། ད་བར་གང་གྲུ་བུ་འདང་གང་། ད་ཡག་གང་བའི་སང་ཚོགས་ས། ལས་རང་འགྲུབ་པདྨ་དབང་རྒྱལ། སྐྱ་སེར་ལས་ཀྱང་ད་ཐར་ནས། བྲེ་ཆང་རེ་དགའ་ཆ་རྒྱུ་བའི། སློབ་མ་དུག་འདྲ་བོ་ཐོན་ནས། ཧྲ་དཀར་ཆུང་འདྲ་བོ་བསྐོར་ནས། ཁྲུ་རྒྱ་ཚེ་ཤ་དང་ཡ་ལས་ཐོ་ཡང་ཁྲག་ཁ་རུ་འདའ་ལས་མ་ཁ་ཁ་ཅང་། ས་མ་ཆུ་ཆུ་ལས་བ་ད་ཕྱི་ནང་གི་ནང་ཀ་ཟེར་ག་ས་ཁྲ་མི་ཉག་ག་ཐོག་ནས་བྲེ་ཆང་རེ་སྔོན་ན་ རྒྱ་ཚིག་ཁྲུ་རྒྱ་ཚོན་འབུལ་བ་ཅོག་ཙེ། ཐོ་ཡང་ཁྲག་ནས་རྒྱ་ད་འདའ་ལས་མ་ཁོག་ནས་ལུས་ད། ད་ཆ་ཡག་ཡ་མ་ག་སྐོར་གང་སོགས་ལང་དོ་རྒྱུ་ཕར་བ་དེ་མིན་ན་འགྲོ་ཁ་དཀའ་མོ། ཅང་ཟ་ཧྲི་ཏི། ག་ད་གོང་ཏི་ཡ། ཅང་ཟ་ཧྲི་ཏི་མྱང་ཟི། ད་ཅང་ཟ་ཧྲི་ཏི་མྱང་ཟི། ད་ལ་མ་བཟང་བའི་ཚང་ཟི། ད་ཀ་ཡང་ན་ཟི་མྱང་ཟི། ས་ད་དང་ནང་བའི་སོང་ཚ་ལ་ཀོ་ཏི། ད་སྐར་བཞག་ལོག་བཞག་ཅི་ཅི། ད་ངའི་དྲང་འགྲུག་ཆུང་ཅི་ཅི། ས་ད་དང་། ནང་བའི་སང་བང་ཀར་སང་། ནང་བའི་སང་བང་ཀར་རྩམ་པ་འདི་ཆུ་གི་ཟེ་ལ་རྫི་ཇོ། ས་ད་དང་རིམ་པ་ཚ་ད་སང་ཤིན་ཆུ་ད་ཚ་མྱང་ཞོག་ད་དང་མོ་ཟིག་རེད་ཡ།